Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков «Маевка — больше, чем путешествие» туристин түрүн слетд орлцв. Мана таңһчин элчнриг дөңнхдән байрта бәәнәв. Эн туристическ индустрин керг-үүлдвр цуг Әрәсән болн болһнас дамшлтта болн эклҗәх зуульчнриг хурав. Әрәсән Федерацин Президентин Администрацин һардачин негдгч дарук Сергей Кириенко орлцсн кергт мана орн-нутгин регионмуд йовһн туризм делгрүллһнә төсвсән үзүлв. Хальмгин гиичнриг тосдг элч, цуг Әрәсән гиичнр тосдг эрдмчнр төсвин, президентин платформин «Әрәсә — олн эв-арһин орн-нутг» диилвч Александр Базыровла Хальмгин туризмин туск зәңг өгч, мана таңһчд йовһн туризм делгрүллһнә маршрутла таньлдулвидн. Йовһн поход сәәхн ончта һазр үзх сән гисн арһ болсн деерән эргндк йиртмҗиг хәәрлдг заң батлна. Эврә үлгүрәрн бидн дорас өсч йовх үйнриг тууҗан дасч, Хальмгин йиртмҗин байн зөөриг медх сана үүдәх зөвтәвидн. Энүнлә хамдан эн кергиг бүрдәх инфраструктур болн эрдмчнриг белдхвидн, — гиҗ Хасиков темдглв. Хальмг келиг 16 часин эргцд төсвин хойрдгч бөлгиг нертә полиглот Дмитрий Петров белдҗ һарһв. Хальмгин Толһач мана төрскн келнә делгрлтд орулсн тәвцд ханлт өргв. Бидн хальмг кел хадһллһна болн делгрүллһнә көдлмшиг цуг бәәх эв-арһс, шин хәләц олзлҗ, цааранднь давулхвидн. Эврә һазрин улсиг, баһчудыг шунмһаһар хальмг кел даслһна көдлмшт орлцтн гисн дуудвр кеҗәнәв. Зәрм улст мартсан сергәх кергтә, зәрм улст мана келиг эклцәс авн дасх кергтә. Эн мана келн улсин оюни, ухан-седклин зөөр хадһлҗ, келн улсин авг-бәрц хадһлхд ик чинртә керг, — гиҗ региона толһач зәңглв. Көтчнрә района Шин Мер поселкд социалистическ күч-көлснә герой, Хальмгин нертә малч Борис Очировин 120 җилин өөнд нерәдгдсн көшә байрин кемд секгдв. Борис Дорджиевич 1903-гч җилин хөн сарин 2-ла Багшин Шевнр хотнд, ода Шин Мер селәнд, малчин өрк-бүлд төрсмн. Җирһлин хаалһ амр биш болв чигн, адруһинь дааҗ, эврә күч-көлсәрн нерән мөңкрүлсмн. 30-гч җилмүдт Сарпан улсин Шин Мер артельд орсмн, тәрәчнрин бригад толһалҗ йовсмн, хөөннь селәнә советин ахлач бәәсмн. Болв 1937-гч җилд хар гөрәр Колыман түрмд 10 җил суусмн. Цуг хальмгудта хамдан Сиврүр туугдҗ, 57-гч җил Шин Мерүр хәрҗ ирсмн. Бат заң-бәрцин нилчәр шунмһаһар эврә һазрин эдл-ахуна босхлтд орлцҗ, бод мал өскдг бригад тогтаҗ, удл уга нертә малч болҗ, олн дунд нернь тарсмн. Эн күүнәс цуг таңһчин малчнр медрл авч йовсмн. Борис Дорджиевичин көдлмшиг правительств өөдән үнлҗ, Ленинә орденар 1959-гч җил ачлсмн. 1966-гч җилд болхла социалистическ күч-көлснә герой нер зүүсмн. Очиров Борис Дорджиевичд нерәдсн көшә секгдсн байрт селәнә әмтн, района һардачнр, үрдүднь, ачнр-җичнрнь орлцв. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн 7 хонгин эргцд таңһчин хаалһар 11 аюлта йовдл учрв. Энүнд дөрвн күн әмнәсн хаһцв, 16 күн олн зүсн шав авв. Таңһчин хаалһин җисә бүртксн кемд 27 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн һурвн иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургин янзар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 2015 шиидвр батлгдв. Макулатур хураҗ урһмл мод харсҗ авв. Цуг Әрәсән «Экологин этикет» акцар «Единая Россия» партиг дөңндг олна штабд сарин эргцд макулатур хурах акц эклв. Күн болһн эврә дурар хуучн дегтрмүд, журналмуд болн нань чигн тоот авч ирҗ чадҗана. 1 тонн макулатур хурахла, 10 урһмл мод көрәдшго. Дәкәд болхла, эн җилин моһа сарас авн нөөц хәрү олзлх болн энүг эдл-ахуна эрглтд орулх закан эдлврт орв гиҗ йиртмҗин көрңгиг болн эргндк бәәдлиг харулдг министерствин эрдмчнр зәңглҗ, эн акциг дөңнҗәнә. Хог-богиг салһад, йилһҗ хуралһна керг чик гиҗ баһчуд тоолҗана. Энүнәс мана орн-нутгин экологин сән бәәдл тогтҗ, цуг һазр деер бәәх әмтнә бәәдл сән чинртә болна. Күн болһн йиртмҗ хәәрлҗ хадһлх уха зүүҗ, мана һазриг иргч үйнрт хадһлхин төлә чидлән әрвлх зөв уга. Эн өдр штабин волонтермуд, кемр ямаран нег учрар күн эврән штабур макулатур авч ирҗ чадшго болхла, дөң болхдан белн бәәнә. «Бумб футболын орн-нутг» нерәдлһтә төсв 2 сай шаху арслң мөңгн грант шүүҗ авв. Төсвин һол күцлнь Элстин бичкдүдин җирһлд спортын болн футболын чинр өөдлүллһн болҗана. Эн төсвиг күцәлһнә йовудт футбол нааддг талвң кегдв. Харңһу цагла футбол нааддг бичкдүдин төлә шам тәвгдв. Дәкәд болхла, эн грантар спортын инвентарь хулдҗ авгдхмн. Өдгә цагт шинрүлгдсн футболын площадкд яһҗ бичкн спортсменмүд белдвр давулҗахин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Ода футболын талвңд бичкдүд наадҗана. Хойр долан хонг өмн энд тосхлтын көдлмш давулгдҗасмн. Грантын мөңгәр энд девскр шинрүлгдв, спортын инвентарь хулдҗ авгдх гиҗ зуралгдҗана. Дәкәд болхла, герл өгдг шам углгдв. Ода үдин хөөн сурдг көвүд харңһурҗ одсн цагла таалтаһар футбол наадҗ, белдвр давулҗ чадҗана. Футболын талвңд болх һазр шүүҗ авснь бас учрта. Урднь үйн наста спортсменмүд эк-эцкнр дунд давулсн сурврин хөөн бичкдүдт таалта «Иньгллт» парк шүүгдҗ авгдсмн. Бичкн футболистнр нурһлҗ белдвр кеҗ, футболын площадк уга балһсна дорд үзгт бәәдг болҗ һарв. Энд ода көвүд сурһулин болн амрлһна цагт ирҗ футболын белдвр давулна. Бичкдүдин тоолврар, шин площадк сән, шинрүлгдсн девскр некврлә ирлцҗ, әәмшг уга болҗана. Көвүд нааран ирхдән йир дурта, зәрмнь эврән футбол шүүҗ авсмн, зәрмнь эцкнь көтлҗ ирсмн. Нәәҗән, ахан дахҗ футболд дуран өгсн бичкдүд бас бәәнә. Цуг нааран ирдг бичкдүдиг футболд өгсн дурн негдүлнә. Дутул уга нааран ирдг бәәдл цогц-махмуд батрулсн деерән олн дунд нәәҗнр олҗ авхд нөкд болна. Дәкәд болхла, үйн наста футболистнр оньдин марһаст орлцҗ, таңһчин меҗә һатлҗ һарч йовцхана. Аҗин Светлана, Конана Алтн, Санҗуран Борис, Цуглина Владимир. «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. «Уралан» футболын клуб Әрәсән чемпионатын йовудт Өмн федеральн округин һурвдгч дивизионд дөрвдәд шүүгдв. Одахн Элстин «Юность» стадионд мана футболистнр Ростовск областин футболистнрла наадв. 11-гч минутд «Чайка-М» команд то секв. Цааранднь Песчанокопскас ирсн футболистнр 34-гч минутд то икдүлв. 57-гч минутд пенальтин хөөн Элстин команд 0:3 тооһар шүүгдв. Дөрвн наад наадсн хөөн «Уралан» чемпионатын сүл ормд йовна. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.